Буряад арадаймнай эрдэни болохо табан хушуу малда зорюулагдаһан дуунай клиптэй танилсалга Үндэһэтэнэй номой санда үнгэрбэ. Эгээл шэрхы бэетэй, эсэхые мэдээгүй, табан хушуу малаймнай тэмээн хамби ботогдолой. Шэнэ дуун зэдэлжэ, табан хушуу малнай тобир тарган байг лэ даа. Үндэһэтэнэй номой санда «Табан хушуу мал» гэһэн дуунтай танилсалга үнгэрөө. Дуунай үгэнүүдые мэдээжэ багша, шүлэгшэн Нина Артугаева, хүгжэмынь буряадай эстрадын мүшэдэй нэгэн Вера Шабасоева хоёр зохёоһон байна. Энэ дуугаа би хадаа хабар бэшэһэн байнаб, хүгжэмынь эгээл түрүүн хабар бэшэжэ, тэрэ жэл тархи соом ябажал байгаа һэм. Тиимэһээ лэ Нина Тогтохоевна Артугаевада звонилаад хэлээ һэм би: «Намда табан хушуу мал тухай үгэнүүдые, шүлэг бэшэжэ үгыт даа», — гэжэ. Тиихэдэмни тэрэ дороо шүлэг бэшэжэ, «Табан хушуу мал» гэжэ энэ шэнэ дуун хабар мүндэлһэн байна. Энэ дуун үхибүүдтэ зорюулагдаһан, тиимэһээ үгэнүүдынь ойлгостой, түргэн ухаанда һанагдан үлэхэ гэжэ дуунай үгэнүүдэй зохёогшо Нина Артугаева хэлэнэ. Мүнөөнэй залуушуул табан хушуун малай тоодо ямар амитадай ородогынь мэдэнэгүй. 14 наһатай үхибүүдһээ табан хушуу мал тухай асуухада, орой мэдэнэгүй, харамтань гэхэдэ, буряад һургуулида ородог, гэртэхининь буряад хэлэтэй. Бэртыень хоюулаа энэ буряад хүүгэдэй ажабайдалые ходо сэгнэжэ байна гээшэ һэн даа. Юундэб гэхэдэ, мүнөөнэй үхибүүд гээшэмнай буряад хэлэндээ ехэ шэг тордоһогүй байна. Тиимэһээ энэ үхибүүдые, мүнөө үеын үхибүүдые буряад хэлэндэ һургаха гэхэ баһал дуунда дуратай болгожо, шүлэгтэ дуратай болгожо, наадан, үхибүүдэй наадан болохо, тэрэ хүүхэлдэйн театр юумэ абаашажа байжа, үхибүүдые буряад хэлэндэ һургаха гээшэмнай ехэ гол зорилгомнай байна гэжэ би һанаха байнаб. Дуунай танилсалга дулаахан дүхэриг соо үнгэрөө. Хүүгэдэй сэсэрлигүүдэй багашуул гоё һайхан буряад хэлэн дээрэ шүлэг, дуу хөөрэжэ үгөө. Харин дуунай клипэй гол нюур Вера Шабасоевагай Очирма басаган дуулаһан байна. Эрдэни Раднаев, Вячеслав Сердюченко, Буряад ороной һонинууд.